Jɔw ban liŋ ɛ jɔw jiath luaac mi di̱i̱t kä kɔn diaal rɛy dhuaaran kɔn nuɛri. Kä min daanɛ cuɔt ɛ laat nɛ mɛ update kä min canɛ lat kɛ gua̱th in pay wä. Liaa ci tuɔk rɛy dhuaaran nɛ mɛn i̱ diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱t banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛɛrɛ mɛ gua̱th in ci riey nhial kiɛ gunship duŋ SSPDF gua̱th daan ci bok thin. Kɛn kɔn wä nhiam channel kuay subscribe kä kuay support. Kuay subscribe kɛ mi cɛ tek mi ci bɛ rɛc ɛn tämɛ bɛ mal a cubi kä ji̱ kɛ pɛth kɛ gua̱th daan go̱r kɛ jɛ kɛ jɛ. Kä bia di diaal kɔn lat kɛn nuɛri rɛy wa bia kɛ liŋ. Canɛ jɔw jiath luaac mɛ canɛ jɛ nyuak kɛɛl ɛ jiath luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mɛn ji̱ tuɔk rɛy dhuaaran kɔn ri kɔn cual kɛn nuɛri. Mɛn ban liŋ jɛ nɛ dhuaaran kä Lankien kä Nyirɔl lɛrɛn pay tuɔɔk mɛn bia liŋ. Lankien ca jɛ bok kɛ bärmiɛli chemical i̱ riey nhial SSPDF. Ɛn walɛ kɛ cäŋ in da̱ŋ rot bäŋ wan kä pay wä ro̱w ruɔ̱n cin da̱ŋ rot jɛn da̱ŋ rot dhiec. Ca rɛk Lankien ca jɛ bok kɛ bärmiɛli chemical riey nhial di̱i̱n SSPDF kɛ gua̱r run waŋ daan rɛy dhuaar kä Nyirɔl rɛy wi̱c kä Jonglei. Mɛn kulɛ la jiath luaacɛ nɛ ci nɛ da̱ŋ bakɛl cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ li̱w. Rɛy bok ɛn daan cikɛ bok mɛn ci SSPDF cɛ bok. Nɛ da̱ŋ bakɛl cikɛ li̱w kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ ti cuɔp kɛ wäl bakɛl. Riey nhial ci nɛ ti ŋuan cɛ kɛ näk gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ ti ŋot. Ka̱n pek diɛn ka̱n ŋa̱c koc cɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ kɛ mɔl piny kä jɛn. Kä jɛn bärmiɛl ɛmɔ la bärmiɛl ti kɔn i̱ kɛn kɛ yuɔr piny. Ca nɛ da̱ŋ bakɛl ca jek lo̱c cikɛ li̱w kä ŋot tha̱a̱ŋ nath rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ji̱ buɔ̱nɛ ti ŋuan bä ti bal kɛ nɛ da̱ŋ wäl bakɛl ti ci cop duel wal ɛn tämɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ti ji̱ mi diaal ni diaal. Ɛn wi̱n ɛ mi do̱ ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ naath ɛ gua̱a̱th ɛn ci naath mɛn ca naath cakɛ mɔl piny thi̱n. Ɛ ko dee naath wät tin ca mɔl piny duŋ do̱. Wa cam kɛ nath a tuaar mi di̱i̱t mi te gua̱a̱th in ca nath ca bok thi̱n ala gua̱a̱th an in ca nath bok thi̱n wa ti gua̱a̱th tëëkɛ tuaar. Inɔ bä kɛ jɛn gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ ci dee ni SSPDF yiëëth kɛnɛ dee ni SPLA-IO rɛy cäŋ kä riaŋ rɛy dhuaar kä Nyirɔl. Ca dee ni SPLA-IO ca kä ma̱k ɛ dee ni SSPDF kɛnɛ ŋuɛ̈ni lɔkä tin warkɛ kumɛ tin ca thol a kuäär Nyirɔl ëë ca tuk kä Lankien. SPLM-IO ci ŋuɛ̈ni lɔkä ti warkɛ kumɛ kɛnɛ dee ni SSPDF riaŋ. Cikɛ riaŋ cikɛ dɛ ma̱k kɛn thuk da̱ŋ rɛw ti ŋot kɛ mi bakɛ nyɔk kɛ lät yɛ. Mɛn tuɔɔk jɛnɛ a lat dee ni SSPDF ci kɛn helicopter ci kɛn cɔl ci rɛ min cia liŋ. Kɛ nyɔk bɔn wɛn mɔ ci kɛn lɛl ɛn ɣöö bi kɛn ŋuɛ̈ni bi kɛn kɛ mobilize ci rɛ min cia liŋ ni mɛ daan. Kɛn ŋuɛ̈ni ya mobilize ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn kɛn ca kɛ moc kɛ kuak ti bikɛ yiëëth kɛ nuɛɛri kɛ jɛ ti la nuɛɛri kɛn. Nɛ mɛ ɛ mi lɛɛr rɔɔdɛ ɛnɔnɔ kiɛ mɛ daan di yɛn liŋ ɛn ɣöö piny wëë jiäk rɛy dhuaran wi̱ni mi. Ɛ jiath luaac lä ŋun ɣöö dee naath dee kɛ li̱w kä nɛy tin kɔn tin ca muc kɛ bo̱o̱t nɛy ti kɔn in ca mɔl piny ti ka̱n pek diɛn ka̱n ŋa̱c. Wa ŋuɔ̱t ɛmɛ tɛmɛ ŋuɔ̱t ɛ thilɛ mi can ŋa̱c agua bɛ duundɛ min ca confirm. Nɛy da̱ŋ bakɛl cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w nɛy da̱ŋ wäl bakɛl ti kɛn kɛ bo̱o̱t. Kä gua̱a̱th ɛmɔni bäni cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö naath cakɛ mɔl piny rɛy puɔ̱l mi ten wɛn ɛmɔ. Rɛy puɔl ɛmɔ ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ la pul mi cɛ naath cɛ kɛ mɔl piny la bɛ jɛ luŋ ni ba naath bakɛ luŋ kɛ mi wa̱t kɛ kɛ. Ni mɔ mi cɔɔdɛ la rɛy dhuaran kä di yɛn diaal tekɛ ŋäc cɛn ɣöö kumɛ Kiir mi ya̱di̱t ɛmɔ. Cɛ go̱rɛ bɛ kɔn thuk kiɛ bɛ kɔn riɔr rɛy dhuaran. A jɛn ɛ lat kɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th i̱dan ɣöö dee nuääri a dee kɛn tek dhil tekɛ amat. Ɛ kam ni kiɛn kɛ dup tin kɔn ɛ dee kɛn ji̱ tɛ̈r. A dee kɛn kɛ joc kɛ jɛ. A la kula dhuat kɛ ɛnɛ kɔn ɣöö mi ci riɛk cɛ tuɔɔk ba päl ca bi lat banɛ mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee naath dee kɛn cär thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci riɛk mi ce̱tkɛ nɛ mɛ cɛ tuɔɔk and then bi naath riɛn rialikä bi naath dhil guic. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ woc kɛ jɛ puɔ̱ny nath. A jɛn mi cia nɛn a tämɛ ci ko̱r ɛ wä cikɛ tuɔɔk. Ɛn bom ba̱a̱dɛ mɛn a ci nɛ da̱ŋ bakɛl cɛ kɛ näk kɛ nɛ da̱ŋ wäl bakɛl a tekɛ bo̱o̱r a di̱t. Ɛnɔnɔ ɛ mi di̱i̱t kɛ ɣöö bäkɛ naar lɔrä baaŋ. A nyɔk ci dee ni SSPDF kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni lɔkä tin kɔn ca rɔ mat kɛɛl tin kua kɛɛl kua support ca rɔ rialikä ci kɛn dee ni SPLA-IO ci kɛn kɛ ma̱k gua̱thdan tekɛ thi̱n. Nɛ mɛ jɛ report dan yɛn liŋ kɛ ɣöö banɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ i̱ yɔ. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe. Kä bi notification bell bi yɔ tuany ɛn wen ɛmɔ kɛ ɣöö yɔ mi cɛ bɛ rɛc gua̱th bɛ cua mal a ci bä kä ji̱. Ɛn ɛmɛ dee la mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ ɛ lɛr jiath kä luaac ɛn ɛ banɛ jɛ kɛ yɔ kɛ gua̱th ɛn bee.